سر، انت حال سر؟ جوڑ اس؟ طبیعت آک نما جوانو؟ پین خیر سر؟ بھائی بھاز مہربانی، بھاز مہربانی سر، بھاز مہربانی، مہربت سر۔ جی او سر، انت کہ زراعت، لائیو اسٹاک مروئی اے، مروئی اے۔ اور ہرفتو گارو مریک، بگ مریک۔ اوفتو بالکل، بالکل سر، بالکل، ماشاءاللہ، بالکل سر۔ بالکل سر، لائیو اینیمل بھی ایسن۔ بالکل سر۔ ماشاءاللہ۔ بھاز جوان، جی او، بھاز جوان۔ اور سر، او ڈاکٹر صاحب نا، ڈاکٹر انور صاحب نا بھاز بھلو کنٹریبیوشن سے۔ بھاز سر، علاقہ جی او، کے مخلوق علاقہ کے مخلوق کی تقریباً ہراڑے کے مہربانی سر۔ ہراڑے اگر دہنو ٹیم اسے تا وہ ٹیم سر، ڈیزیز اپیئر، ماشاءاللہ، وہ نا ٹیم کرے ہر وقت۔ بالکل سر۔ دلچسپی اٹ۔ ٹھیک ٹھاک۔ انت ننے کرے ڈاکٹر ٹاسک صاحب، سے تیرہ بھائی، معاف کیرے بس۔ ننا کرے ڈاکٹر دلچسپی اٹ۔ جی۔ اچھا سر۔ اور تو داسہ دا انت اسکہ پروگرام اسٹ تو ساتھ ساتھ نن بھی تینا ایسن۔ ماشاءاللہ۔ اچھا سر، ننا ڈسٹرکٹ خضدار اینیمل نا لحاظ اٹی پاو بھاز بھلو داڑے ریشو سے اونا۔ بالکل سر۔ 8% تقریباً بلوچستان ٹی۔ سر، دا ٹائم آ داسہ ننا اسٹ 2006 ٹی ہرا سینسس مسس، اوکا پد داسہ 2024 ٹی ہرا سینسس مسنے، اوٹی بھی اینیملز آک بڑائنگانو، داسہ ہرا رپورٹ ءِ او داسکان ننے سر متنے۔ صحیح۔ ڈسٹرکٹ وائز ہرا رپورٹ اوفتا جوڑ مریک، او ننے داسکان سر متنے، لیکن داخس نن بنگنن کہ مطلب دادے کہ بڑائنگانے۔ صحیح۔ جی او۔ اور ہرا 2006 نا سینسس ءِ تو نے خبر ءِ، کل خبر ءِ کہ اوٹی موسٹلی ننا کرے، ننا کرے اینیملز پاپولیشن غٹ بلوچستان نا انت ٹی مطلب ننا زیادہ ءِ۔ خضدار نا۔ ساڑھے 26 لاکھ اینیملز، ہاں۔ ٹوٹل اٹے اور خضدار نا اٹے؟ دادا، ٹوٹل بلوچستان نا ٹوٹل اینیمل آتا نمبر فرض کر۔ داسہ فرض کر مالو کوہلو ڈسٹرکٹ ٹاپ آف دی ڈسٹرکٹ ئس۔ ہاں۔ اوفتے مچے ہندا مس تو اوکا پدا ننا ڈسٹرکٹ ٹاپ آ۔ سر، 2006 آ مطلب ننا ڈسٹرکٹ ٹاپ آ۔ اچھا، کوہلو نا خبر اف۔ ہاں۔ مطلب ننا داڑے کہ ہمو نا شیپ ءِ گوٹ۔ شیپ گوٹ ءِ سر نا، ہاں۔ شیپ اور گوٹ، ہاں۔ سمال، ہاں۔ سمال آ۔ ہاں، سمال آ۔ شیپ گوٹ۔ ہاں۔ او زیادہ او، ایلو اے بھی ارے۔ ہاں۔ اچھا۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ ننا رینج ایریا ءِ۔ سر، ڈیزیز آک گڑا موسٹلی انت مریر دافتا گڑا؟ سر، سیزنل ڈیزیز آک ننا اریر، او تو خبرے نے ہندن کہ ہرا انسان ءِ ساہدار ءِ، او ننا سیزنل ڈیزیز آک ہر وخت آ اریر، ہر سیزن ٹی اریر، او ختم بھی مفسہ، اوفتے مطلب کنٹرول مریرہ، ہاں۔ او ہر سیزن ٹی او بیماری بریرہ، اوفتے کہ آلریڈی نن کہ ویکسینیشن کینہ، ویکسین نن کہ بریک سر، ویکسین نن اسہ ہرا ٹائما پھر مریک، پوسکن آ بہتر کیک، ختم کیک، تو اوکا مست ننے کہ ارے اسہ ویکسین اس، ہرا بیماری اس نن پانہ تہ براہوئی ٹی خاص مرگ پانہ تہ۔ بالکل۔ خاص مرگ کہ نن کہ ارے او دا ویکسین ءِ کینہ تہ، او ہر اسہ اینیمل ءِ سی سی اس، نیم سی سی اس سل ٹی خلینہ تو او گڑا او بیماری آن بچک 6 تو اسکا سر۔ صحیح ہے۔ اور اوکا پد کہ ارے ہرا ایلو ننا کہ ارے انتاکو بیماری کو داتے خنسہ نن پانہ تہ کہ ارے بز مرگ پانہ تہ سر۔ اچھا، دا ہرا تو مریک تقریباً دا بیماری؟ دا سر مطلب دادے کہ اکتوبر ہاں، ہاں، ہیومیڈیٹی مرے۔ انت۔ بالکل سر، اوٹی کہ ارے ننا اینیملز آتا کہ ارے، دا کہ ارے نن اچھا، ڈکال ٹی ہرا بیماری مریک سر، ڈکال؟ سر، ڈکال ٹی تو غٹ بیماری مریک سر۔ امیونٹی ختم مریک۔ بالکل سر، امیونٹی سسٹم دا تو اٹیک کیرہ یا تہ، یا کہ ارے کارہ، بئے افک مش کنیرہ۔ ہاں۔ ظاہر ہے داسہ بئے سے، بارونو بئے سے، اوٹی بائے تینا سخت کرے، نیمہ مش اونا کرے، با مسٹ یا با ولدا ننا نومیڈیکل لائف ہے۔ داسہ بالکل سر۔ ونٹر سیزن شروع مس۔ ہمپ مخلوق بٹے جی، زندہ کائک۔ ہمپ بٹے۔ اچھا، دانگان بیماری تیرہ، اینگان تیرہ؟ سر، اینگان بیماری تریرہ سر۔ اینگا زیادہ تیرہ؟ جی او، اینگان تریرہ، ہاں۔ اینگان تریرہ سر بیماری۔ دانگا دپسہ؟ دانگا فرض کر او ہندنو مریک داسہ دا اینو پکہ چالڑی تمانے۔ ہاں۔ ہرا کہ نن پانہ ایف ایم ڈی۔ ہاں۔ براہوئی ٹی چالڑی، تو دادے نن کانہ فرض کر مارکیٹ آ منڈی آن ہنان اسہ جانور اس ہلکن۔ نن تو خوش ان بھئی، نن نسل پین نسل نا ایسن، دادے خبر افک کہ بھئی دا نن چالڑی ہرا آرگن نا ترا سائیڈ افیکٹ کیک۔ سر، نت تے بائے۔ نت تے بائے۔ سر، نن چالڑی ایف ایم ڈی، foot and mouth disease۔ ہاں۔ نت انا با نا بیماری۔ ہاں۔ ہرا اوف فٹڈ، اوف فٹڈ۔ ہنان تیرن خرید کرے ایسن۔ تو انور صاحب، دہنکہ نم پاریرے کہ نت انا با نا بیماری ہرادے نن چالڑی پانہ۔ جی۔ تو چونکہ ننا مخلوق اکثر کرے ہمپو بٹ والا مخلوق ءِ، سیل ٹی کارہ، جی۔ سندھ نا کنڈا و کچھی نا کنڈا واپس بریرہ۔ جی۔ تو انگا مختلف بیماری تے ہندن کہ نم پاریرے با نا و نت انا چالڑی پوٹہ دہنو بریک۔ تو اود کہ نم انت، نما ڈیپارٹمنٹ نم انت احتیاطی تدابیر کیرے تاکہ دا بیماری مزید دانگی ننا مال تے سر، داٹی دہن مریک کہ نن ننا کرے مائیگریٹری روٹ۔ ہاں۔ ہرا کہ نن مائیگریٹری ہمپ روٹ بٹ والا ہمپ کسر بٹ والا ننا کرے ارا مسہ کسر او۔ اسٹ ئس کرے ننا زہری آن اے قلات بیلٹ ہرا سوراو استعمال کیک تہ زہری آن گنداوہ کہ سیدھا سندھ کہ پیش تمک۔ جیو۔ ایلو ننا کرے داکا دا درہ مولان داکا دہن پیش تمک، داکا پیش تمک۔ صحیح۔ مسٹمیکو ننا کرے کسر دادے دا زیدی آن اور داکا دہن پیش تمک۔ ہاں۔ تو داٹی نن انت کینہ، ہرا ٹائما کہ ننا ہمپ بٹ والا قصہ مریک کہ اینگان کہ واپس ہرسینگرہ، گڑا گڑا نن تینا کرے دا مائیگریٹری روٹ آتیا نن تینا ہمو سیزن ٹی کیمپ خلینہ۔ اچھا، گڈ۔ ایکا اینیملز آک برسا نن اوفتے ویکسین کرسا، یعنی اینیمل پاپولیشن ننا ہنداخہ زیادہ ءِ کہ ننے خبر تمپک ہراکا گدرینگا، ہاؤ، ہمو ظاہر ءِ، گدرینگا، دادے گڑاس تو تو بکار اخس مرے مرے، دانا۔ نن اوفتے کرے، ننے کرے ہمو ٹائم ہرا ویکسین آک نن کہ دستیاب مریرہ یا ننے ایترہ تہ نن او روٹ آتیا باقاعدہ کیمپ خلینہ ہر جاگہ۔ داسہ مثال زہری ءِ، ہاؤ۔ زہری ٹی نے خبرے، جی۔ ننا ویٹرنری ہاسپٹل، ننا اسٹاف، ننا ڈاکٹر موجود ءِ، او بیلٹ استعمال کرینے۔ مولہ ٹی ننا کرے ہاسپٹل آک، ڈاکٹر آک اور ننا اسٹاف موجود ءِ، او بیلٹ ٹی خلیرہ۔ کرخ ٹی ننا کرے اویلیبل ءِ، مطلب ٹوٹل ڈسٹرکٹ خضدار کرے، ننا کرے ہر جاگہ، ہر دیہات ٹی ننا کرے اسٹاف بھلے کم ان لیکن موجود ان۔ تو دہن انگا گڑا کہ نن کرے تینا ہمو سیزن ٹی تینا کیمپ کینہ تاکہ بیماری انٹر مف۔ مفتی دا دوائی تے تینے؟ مفتی دا دوائی free of cost سر، ٹوٹل سر۔ اچھا۔ داٹی لائیو بیکٹیریا بریک، دادے ہلکا شیک کروئی۔ فارمر خبر، دا اسپیڈ آن خلکو دا ڈیتھ کاز مس، دا اثر کپک۔ ہاں، ہاں۔ اکثر مالدار پہ بھئی ویکسین کرینو فائدہ۔ گڑا اویئرنیس معلومات تینے؟ ہاں، بالکل۔ ہلکا شیک کروئی دا۔ اسہ وار آ دہنو کرے، ہاں، دہن کروئی اوفتے، جی ہو۔ دانا اسٹوریج لکھوک کنڈیشن ٹو ٹو ایٹ ٹو۔ ہاں۔ جی ہو، جی ہو۔ تو اسٹوریج نا بندوبست ہم؟ جی ہو، ارے تو نہ سر، ارے تو نہ، داسہ نن دا اسٹال نا خاطر کہ تخان، میڈیکل اسٹور آتیٹی بھی اسٹوریج نا ارے، جی ہو سر۔ نہ دا ہاسپٹل نا فریج۔ نن تو فریج مریج موجود ءِ سر۔ سر، ہاں، بریک کولڈ۔ دا انتاک ہرا کہ مالدارک۔ مالدارک او بس، بس سر، اویئر۔ اے وخت آ مست نن بنگنہ کہ یعنی دا ویکسین اسل کتوسہ۔ ہاں۔ داسہ کہ ارے میڈیسن خواہپسہ، ویکسین خواہرہ۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، اس پین گڑاس، دہنکہ ننا ہیلتھ نا سائیڈ آ کہ ارے، ہیومن ہیلتھ نا سائیڈ آ میڈیکل اسٹور آتیا فارماسسٹ ارے، وزٹ کیک و باقاعدہ اوفتا کوالٹی، ایکسپائری ڈیٹ و دہنو گڑاتے چیک کیک۔ جی۔ تو آیا ویٹرنری سائیڈ آ ہم نما دا ٹیم اس دہنو گڑاس ارے کہ دا میڈیکل اسٹور، چونکہ نن بھاز خنانن کہ دے پہ دے آن میڈیکل اسٹور آک و ننا زہر ئنا پیسٹی سائیڈ نا دکان آک و ایہن میڈیکل اسٹور آک بڑائینگ ٹی و پریفری ٹی دائے، لیکن اوفتے ٹی کوالٹی ایز سچ دا گڑاتا ہچو کیئر کننگ افس۔ جی، جی۔ تو دا سلسلہ ٹی آیا نما ڈیپارٹمنٹ ٹی ہم دہنو گڑاس؟ جی بالکل، نن تو خیر او پوسٹ تو موجود ءِ، داسکان اونا زیہا متنے، اچھا۔ لیکن دادے کہ نن ایز اے ڈسٹرکٹ ہرا ننا ٹیم ءِ، ہاں۔ ننا آفیسر آکو، ننا کرے انتاکو، نن آلریڈی منتھلی 15 دے آ، 20 دے آ نن تینا کرے انت کہ ویٹرنری ننا کرے میڈیکل اسٹور آکو، نن اوفتے باقاعدہ ٹی وزٹ بھی کینہ تا اور ہرنہ تا، اوفتا سسٹم ءِ، اوفتا طریقہ ءِ، اوفتا میڈیسن ءِ، ہر گڑا تا چیک کینہ۔ ننا اسہ بالکل ننا ٹیم ئنا شکل ءِ گڈ۔ نن کینہ۔ اگر ڈیٹ ایکسپائری مس یا پین وائلیشن مس گڑا پنشمنٹ ارے تا؟ بالکل۔ قانونی والا تھا۔ بالکل۔ ہاں۔ دنکہ ایلوپیتھک میڈیسن نا کہ ارے وخت اس پرچیزنگ مریک تو اونا وارنٹی بل مریک نا، وارنٹی ٹی مینشن مریک کہ بھائی کمپنی کرے۔ دا نما سسٹم ٹی دا وارنٹی نا سسٹم ارے؟ بالکل سر، ارے، اوٹی کہ ارے ہرا ننا ہرا میڈیکل نا ہم بھی انت اسے، ہرا کنا خیال پہ سند اسے انت اس ملیک تا، اوہم بھی کنا خیال پہ ہیلتھ ئنا طرف آن، ہیلتھ ئنا سائیڈ آن فارم نما، فارم جی۔ کہ 12 نمبر فارم بس۔ انسپکٹر رہینگا نا۔ 12 ٹی ارے۔ ہیلتھ ڈرگ انسپکٹر کاریم کرے نا۔ ہیلتھ۔ ہاں۔ تو عموماً کہ ارے دا ننا ڈرگ انسپکٹر دافتے وزٹ کیک۔ وزٹ کیک۔ ہاں، بالکل۔ ڈرگ انسپکٹر۔ ہیلتھ ڈرگ انسپکٹر کیک 12 فارم جی، ڈرگ انسپکٹر کیک تا، لیکن دا پہلو آ کہ ارے ننا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نا کہ ارے خاص توجہ سفک۔ کوئٹہ ٹی مالو کہ ارے نن دا میڈیسن آتے ایلوپیتھک اور دا، ویٹرنری میڈیسن۔ ویٹرنری اسہ میڈیکل اسٹور آ تخانہ۔ اچھا۔ اوکان پد پروگرام اس کہ ویٹرنری بھی اسٹ آ تخبو لیکن سیپریٹ تخبو۔ کنٹراڈکشن مریک۔ اوکان پد پروگرام اس کہ جی ویٹرنری کہ الگ میڈیکل اسٹور مریک۔ جیسے ویٹرنری کہ الگ لائسنس ایشو مریک، دافتے کہ الگ لائسنس ایشو۔ لیکن مین گڑا ہرادے کہ ای نے تو ہیت کریٹ کہ داڑے تو نن اسٹوریج کنڈیشن نا ہیت کینہ، داڑے ایکسپائری نا ہیت کینہ، لیکن ہراکان ہلینہ تہ اونا وارنٹی اس مریک نا۔ ننا ڈرگ ایکٹ ٹی، ڈرگ ایکٹ ٹی سیکشن اسے، سیکشن 23۔ اوٹی کہ ارے کمپنی کہ مینوفیکچرنگ کیک، او تینا کنڈا لکھک کہ the drug mentioned in this invoice are not contravene in any way of the provisions of section 23 of Drug Act 1976۔ اونا جند ئنا ریسپانسیبل بندغ نا پن مینشن مریک یا تہ سگنیچر مریک۔ او ایتک ڈپو ءِ، دادے ڈپو ولدا کہ ارے ہول سیلر ءِ ایتک، ہندا ہی ہندانا بنیاد آ وارنٹی ایتک۔ تو ہول سیلر دانا بنیاد آ میڈیکل اسٹور ءِ وارنٹی ایتک، میڈیکل دانا بنیاد آ پیشنٹ ءِ وارنٹی ایتک۔ سر، اونا زیہا ننا کاریم مننگ ٹی ءِ، دا ڈرگ ایکٹ ئنا زیہا ننا کاریم مننگ ٹی ءِ۔ اچھا، دا میڈیکل اسٹور آ دہنکہ ننا پیسٹی سائیڈ نا دکان کریر، اوفتے باقاعدہ نن کہ ارے اسہ، انت ئسے، سرٹیفکیٹ سے ایتنہ تا، اونا کوالیفکیشن و دا گڑاتے کل ءِ ہرن۔ او پہ ہر سال آ پدا اودے رینیول کینہ، دائے کہ ہرا بندغ اوفتے سیل کیک، دکان ٹی تولک۔ جی ہاں۔ تو دا وڑ ئنا نما ہم اسہ۔ نہ، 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 دہنو داسکان دہنو تو ڈاکٹر صاحب، دانا زیہا کاریم مننگ ٹی ءِ۔ درخواست دادے کہ بایدے دا گڑاتے انیشیٹ کبو تاکہ ہمو پوسٹ ئنا ہیت ءِ کریس گڑا او انت ءِ ہرا کہ دا پی وی ایم، پاکستان ویٹرنری میڈیکل ایسوسی ایشن، ہندا ایشو ءِ ہرفینے، مطلب ہیلتھ والا تو۔ نہ، صاحب پارے کہ اسہ ننا برڈز والا گروپ تا، او خالی ءِ۔ برڈز۔ او دا فارماسسٹ نا داسکان اف، ڈویژنل نا ننا اسہ پوسٹ اس ویکینٹ ءِ، اونا زی آ داسکان ریلیٹڈ۔ مچہ چلینگ ٹی او ہیلتھ اور لائف ہاؤ، سائنس۔ اچھا سر، مچہ چلینگ ٹی۔ جی ہو سر۔ مخلوق بٹیر فارمنگ کیک۔ جی ہو۔ ڈیری، ایلو دا ککڑ توننگ، کپوت وغیرہ، ہاؤ، دا بھی بھلو انڈسٹری فینسی برڈز، ہاؤ۔ بینے پو مرے داڑے نا انوائرمنٹ سوٹ کیک کپک دا گڑا؟ بالکل سر۔ داڑے سوٹ کیک سر، داڑے انکوبیٹر بھی ملک سے، ایگز بھی ملک۔ کوئٹہ آن ہرا رورل پولٹری نا اوفتا ایڈریس ایتنہ۔ ہراکہ مشین پورک انت آتے مشین پورک انت، داکان فارمر آک فرٹائل بھی اوفتے ایگ ملک، صحیح۔ اگر اوڑ بارے دا ہچری نے تو کہ مشین سر، ان وقت سولر والا بھی بسنے، صحیح ہے، انت والا الیکٹرک بسنے، داڑے کسٹمر کے سہولت ارے۔ تو نن اودے باقاعدہ رورل پولٹری ٹی ہنڈا ملک تقریباً 180 آ درجہ نے سر۔ 180 ٹو 200 آ درجہ نے، صحیح۔ ٹھیک ہے۔ او ملک داڑے کوتے ہچری دیکھتا 21 ڈیز آن پد اونا، صحیح ہے انت۔ او تو دا مطلب پولٹری فارمنگ صحیح ہے داڑے؟ ایلو دا بٹیر فارمنگ داڑے مریک؟ نہ، داڑے۔ سر، داڑے مریک۔ بٹیر فارم تقریباً مریک سر، داڑے مریک۔ جھلمک کننگ ٹی اف۔ فرض کر بیلہ سائیڈ، دا سائیڈ والا زیادہ۔ داڑے مخلوق کرے ناکام مسنے گڑا کپک یا ختم مسنے؟ رجحان ٹرینڈ اف؟ سر، شش بندغ، ہفت بندغ او تینا مخصوص کوئٹہ آن کارہ، اوفتو ہچری مشین بھی خضدار ٹی ارے۔ کارہ ہمیکا فرٹائل ایگس اتیرہ بریرہ داڑے تخرہ، تو تینا مخصوص، مطلب عام افک۔ سر، ای پاوہ نے نا، دانا تو اتیرنت، سر، پولٹری فارمنگ، ننا خضدار دا بیلٹ بھاز سوٹیبل علاقہ سے پولٹری فارمنگ کے، بالکل۔ لیکن دادے کہ نن، اصل تو دادے کہ یعنی مارکیٹ آتیان مرون۔ سمجھاس نا؟ نن مارکیٹ آتے سر مننگ کپنہ، اگہ ڈیزیز اس پیلائنگ او انتاک، میڈیسن آک یا او کہ ارے ایکسپرٹیز او نن تو موجود افس، تو ہندا خاطر آن بندغ آک نقصان کنگو داڑے خنسہ۔ تو داڑے بھی اسہ دور سے ٹی ٹھیک ٹھاک فارمنگ مسکہ، نے خبرے، پولٹری فارمنگ، لیکن ہندا وجہ ہندادے، وجہ ہندادے کہ یعنی اسٹ تو اور داسہ دا ہرا ننا کرے دا انتے انڈسٹریل ایریا یا ہب اے، داڑے تو ٹھیک ٹھاک داسہ مننگ ٹی۔ اسٹ تو دادے کہ کراچی نا ہرا انتاکو، بندغاکو، ہرا فیکٹریکو، ہرا انتاکو او نے بالکل ہچ تکلیف تفسہ، نے بریرہ تینٹ ہر گڑا کیرہ اور ہرا ٹائما تیار مسافر تے بالکل سر خڑکو۔ تو دا سر زہری امرو علاقہ اس۔ زہری ٹی کرے فارمنگ اخس اسکہ، اخس فارمنگ کرے۔ ہرا ایجنسی والا سو او بتر اوفتے ہم اچھا سر، ایلو دا برڈز مریک، آسٹریلین برڈز وغیرہ، دا اسٹوڈنٹ اکثر کرے توریرہ ولدا سودا کرے تا اوفتا خرچہ کشرہ۔ دا بارہ ٹی معلومات؟ بالکل سر، اگہ دا ہم بھی داسہ ہم بھی ارے نن تو، داسہ ہم بھی بندغ آک کننگ ٹی او، دا برڈز وغیرہ نا شوقین داسہ بھی بندغ آک اریر، داسہ ہم بھی بندغ آک تو ارے اور کننگ ٹی او، ننے آ بریرہ، نن ہیلپ ہم بھی کینہ تا، میڈیکیشن بھی ایتنہ تا، ہرا ٹائم ہندنو بیماریس مرے، داسہ ہم بھی اراتے ٹی کس تینا شوق کن بھی توریک، یا کرے پیٹس اینیملس توریرہ، یا ڈاگ نا شکل ٹی، کیٹ نا شکل ٹی، او نن تو ان ٹچ او، بریرہ نن تو، انت کہ گائیڈ لائن بھی ایتنہ تا، ٹریٹمنٹ بھی ایتنہ تا، میڈیکیشن بھی ایتنہ تا۔ برڈز انا، برڈز کیپنگ نا بالکل، بالکل سر، نن تو رابطہ کین، نن تو ایکسپرٹ ڈاکٹر آک ننا موجود او، تو انشاءاللہ۔ ڈاکٹر صاحب، بھاز مہربانی۔ ڈاکٹر صاحب، مہربانی۔ سر، اولیور اڑے کے۔